އަމިންދައްތާ ކެއިދަރަފެ ކުދު. އިސްކޫލެ ރީ ހާދިސާ. އިސްކޫލެ ރީ ހާދިސާ ކިޔަނަ، ހެންނެ ގޮސް އޭނަ ކިލާސްތައް ހުޅުވާށި. ކޮންމެ ބާކީ 25 ކިލާސް. ދެ ބާކީ ހުޅުވާ އޮވެ. ދެން އޭނަ މިހާ އޭނަ އައްދޯނެ ތަންތަނަށް ބޭސްވެދަ އެ ކަން ކެރާ ދެން އަދިވެސް އެހެން މަސައްކަތެއް ކެރާ ކަމަކީ އެން ކުދިން އީދެ އިންތާ މައްތަމު ކުޖާ ކަންތެދު ކޮށްލާ ވަންޑިން ޖަހާ އަބަރިން ޖެހެޑެ ކުނިކަހަ. ކުނިކަހަމު ގޮސް އެނަ އައްގަޑި ބައި ނުވާކަ އެ ދެމެދެ. އެނަ މިކޮއްޔާ ކިމި ހަފްތާ ވެގެން މިކޮއްޔާ އަލަށް ގޮސްގެ ހިނގާ ކޫދަ. ހެން ކުދިންނަށް ހަމަ ވަރަށް އެނެހެން ދަސްކޮށްދެރެފޭ ތިބިމެއް. ހަމަ މުސްލިމު ޝަހަރު ލާފޭ ތިބިމެއް ފަސް އެ ކުދިން ހަމަ އަމިއްލާ އޭނަ މީހަކާ ގެހިއެއް ނެތި ރަނގަޅަވެގެން ތާހެރިވެގެން ކަންކޮށްގެން ނުކު ބޭރު އައިސްކުރު ބަރިން ސާބުނިން އައްދޯގެން ކިލާހަށް އޮވެ. މިކޮއްޔާ އަސްލު މެހެން ހަފްތާ ވެގެން އާކޫދާކާ ކަމަށް އެއްލެހެކެސް ނިޔަނގޭ މަކަ. މަދެން އެކަމަ މިކޮއްޔާ ހެން ނިޔަނގި މިކޮއްޔާ މީހަކާ ގެހިއްޔަށް ބޭނުން ވީދި. މިކޮއްޔާ އާންޓީ އޯލީ މާ ހަމަ ކުނި ކަހަކަށި އޯލިމެ. މާ ކަލެސް މިކޮއްޔާގެ ކަން މޫނުމަތެއް ނިތާނާ ވަސްކޯ މިކޮއްޔާ މޫނުމަތިށި އެހެން ވިޔަސް ކުނިކެއުމުގެ ކަންތައް ތިމާ ބޮލޭ ތެރެ ހިށި ހިށިމެ މިކޮއްޔާ މާ ބޮނޑަ ވާވާ އެނެކެ ތިޔަން ވިސްނުމާ ނިބާން މިކޮއްޔާ އެޔާލެކާސް ފާހާނާ މިކޮއްޔާ ބެނޑޫގެ ހަމަ ފާހާނާ ބަދުވަލާމަ ހިށި މިކޮއްޔާ ނުކުންނަތިކޮށް ބޭރު ހަމަ ހިށިއެލިން ކޮއްޔާ އޮލާފި ބަނާ ދައްތާ ނިމިގެ އެ އަބަނި ހެންމެ ނުކުމިގަންނައްކެން ނުކުމި ބޭރުން ހަމަ އައްދޯގަންނައްކެން އައްދޯގަން ކިލާ ހަވަބެ. ބެނިމެ ދެން ކުލެޝް ކެރާ ފާހާނާ މަވަރި. އެ ފާހާނާ ކީ ވަރަށް މެހެ ހަމަ ތުއްތު ކުދިން ހަދަފެވޭ ފާހާނާ. އެ ފާހާނާ އެ ވަކި ގިނަ މީހުން ވެދެ ދެބާކި މެހެ ވެދެގެން ހެން ތާ އަށިވެގެން ހެން އެ ވެނޑު ވަރަށް ދަތިވެ. އެ ފާހާނާ ކީ ކަނި ހަމަ ތުއްތު ކުދިން ހަދަފެވޭ ފާހާނާ. އެހެންވީމެ އަސްލު ދައްތާ އެތާ އެ ކޮއްޔާ ވަންނަނެ ޖާގަކަސް ނެ. ވަންނަނެ ޖާގަކަސް. ދެން އެވެރިން އެނެހެން އިސްކޫލުން ވަރަށް އެނަ 27 އަހަރު އެއްކޮށް އެވެރިން ކޮއްޕެއް ވެނީ ވަރަށް ނިޔެދެވޭ. ހާ، އެނެހެން އެޑަ. ދެން މިޔާ މެހެން މިކަން ވެގެ އަވަ އެނަ ގަޑިއަށް ކިލާހަސް ފުހައިދިން. މި ހަތަރަ ކިލާހަސް އެނަ ގަޑިއަށް ފުހައިދިން. ދެން އެ ކުދިން ފުހައިދެރަ ކަންކޮށް މިޔަރި އެތިރި އެއްވެސް ވާހަކަ މިކަމާ ބެހޭ ކޮތުން ނިދަ. މިޔަރި އެނެކެތި އޭނަ މިސާލަކަށް ހަމަ ވަގުތެއް މިއަށް ގޮޅިއަށްލާ، ޕޮލިހުންނަ ގޮވާ އެގޮތަށް ނިހަދަތާ ނިހަދަ ހަމަ ރިޔެތި ކޮހި ހިށަގެން އަސް އޮބީހުން އޭނަ އަފިރިންގެ ލީޑަރަކަން އަފިރިންގެ މާ އެއްބަނޑި އެއްބުފަންޏެ ދެހިށި އަފިރިންގެ ދައްތަކާގެ ދީ ހަމަ އެއްބަނޑި އެއްބުފަންހެނަކާގެ ދީ. މިގޭ ދެވަރިއެއްކެމަ މިހިށި މިހެންނަ ރީތި ކޮންމާ މި ފެނެނި ކޮއްޔާ ނިފެނެ. ކޮއްޔާ ނިފެނެ ވަރަގަނޑަ ހިންނަ އެ ކުދިން އެ ބޭރަށް ނުކުމި ތިބެ. އަންނެ އޭ ރާޝި. ބެނިޔަސް އެތެރެ ތިބެނި ރާޝި. ބޭރަށް ކުދު މީހުން. އަމެއްލާ އޮވެވެރިން އެހެން ދަސްކޮށްދެރެފޭ ހިންނަން. އަމެއްލާ ހުށި އެއްކަމަށް އެވެރިން އަވެ. މުސްލިމު ޝޯރާ ލާފެދޭ ލިލާ ވައްސެ. މީހަކާ ވެން ނަހީ އައްވޭ ކަންނިޖޭ ދެވަރަށް ދަސްކޮށްދެރެފޭ އަވެ. ދެން މިޔަރި މިބަނާލެއްކަ އެނާ ދީ. މެހެން މިބެނަތާ މައިކެ މިބެނާ ލީލާ އެކުނިންގެ ސުޕައިޒަރަކީ ވިޔަސް ބެނިއްތާ. އެކޮއްޔާ މައިކާކި މިނިކެ ވެސް ތަކަ. އެކޮއްޔާ އާންޓީ ނާހެން. އާންޓީ އެށުން ފެނޭހެ. އާންޓީ މިބިތަކަންނެ އެނބެރިގެ އާންޓީ ނަސީބާ އެބިތަ އެނބެރިގެ އެނގާ ޝިހާމާ ފެނޭ. މާ ރިޔެތި ހަބީބާ ވަނީސް ބޮނޑާ ޝިހާމާ ތިމާ ސާވާން ތިބީމާ ކުނިގޯނިއެއް، މާ އައްގަނޑާއެއް، މާ ލިޔެށި ފަތިއެއް. ވެރިން އަތި ތިބޭ ގެ ދެވެރި އަތި. އެވެން ހަމަ ރިޔެތި ދީނަ ބާ ބޮނޑަށް މާ ދިމާ އެނބެރިގެން ޝިހާމާ ދިމާ. ހަބީބާ މެ އެ ފަރާތަކަށް ހިށަސް. މިގެ ދެވަން ހަމަ ރިޔެތި ކޮންމާ މި ފެނެނީ. ކޮއްޔާ ނިފެނެ. އެކޮ ކޮއްޔާ ނީސްނެ. ކޮއްޔާ ކިލާ އެކަން ނިމި. އެކަން ކިޔަވަގުތަ މައްސަލަ ނީސް ދަސް. ފަހުން މިގެ ބެލެނިވެރިޔާ މި ލީލާ މިގެ ދެވެރިޔެ މި އޭނަ ރޭވުމަށް ރާވަގަތް. ލީލާ ކީއެ؟ ލީލާ ކީ ކުދިންގެ ކުދިންނާ ހަވާލަވެގެން ވޭ މީހާ. އިސްކޫލުގެ ހަރާ. ލީޑިން ޓީޗަރ. ލީޑިން ޓީޗަރާއި ބެލެނިވެރިޔާ ދެވެރި. ދެއްކި ވާހަކަ ދެއްކި ދި. ދެން އަމިންދައްތާ އެއްވެސް ވަރަކަށް ސުވާލެއް ކެޑާ؟ ނިކެރާ ދެން ބެނާއްތަކީ އޭނާ އޮފީހުން ހަބީބާ ލީޑަރު މި އައްތާ ގުޅާނެ ގުޅެވި ބެނިކު އަވަނީސް ނެތިން އެ ފާހާނާ ދުރު. އެނޮއްކަލަ މިސާލަ އެކުދިން ބޭނުންވެނި ހަމަ މަ. އެކުދިން އެހެން މަސައްކަތިބާކިން ބޭނުމަށް ނިވޭ އެތަނީ ހާ. ގިނައިން ވެދިފެ ހިންނަނެ އެކުދިންނާގެން އެކުދިން އަތަށް ފެން އެޑައި ދޭށާ ކަންކޮށްދޭ. ބައެއް ކުދިންނަށް ހެން ކޮށްދޭ ހަމަ އެވެރިން ބޭނުންވެޅެމާ އެހެން މަސައްކަތި ބޭނުމަކަސް ނިވޭ. އެންމެންވެސް ވެދިފެ ހިންނެ ހަބީބާވެސް ވެދިފެ ޝިޔާނާވެސް ވެދިފެ ބޭނުން އެޑައި ދެން ބެނާތާކީ އެހެން ސުވާލާ ނިކެރަތާ؟ އެހެން ސުވާލާ ދެން އޮބީހުން ހަބީބާ ބެނީމާ އެތަނުން ދުރުކޮށްފެ ނަގަބޭ. އެހެން ތާކަށް ދުރުކޮށްލާ. އަނެ ހަބީބާ ބުނީ ތޭ ކޮންކަހަލަ ހަމައަށްތަ؟ ތިމާ މި އެ މެހެތައް ދުހަ މިތަން އެތައް އެކޯ އަވަނީސް ނެތި. މަހިރި އަވަރެންގެ ކުދަކާގެ ކަމަކަށް ޓީޗަރަކަށް ގޮސް ވާހަކަ ދައްކަ ގޮސް އަވަނީސް ނެތި. ދެން ފުލުހުން އައީ އޭގެ ފަހުނާ؟ ފުލުހާ ނިޔަސަތަ ފުލުހުން އައި މި ބުދަ ދުހެ ތެމައްސަލަ އައްޖެހެނެ. ފުލުހުން އާސްގެ ހިނގަނީ ފުލުހުން އައި ގެށާ؟ ހާ، ބެރާސްފަތި ދުވަހުގެ ރޭ އައްގަޑި 45 ހެއްކަށްވޭލެ އަނދަތާ ނަގާ ވެނި ކޯޓު އަމްރައި ގެދާށު. ދެން ކޯޓު އަމްރާއި މަޑަގެ. ކޯޓު އަމްރާއި މި އިންނެއި އާމިންދައްތާ ހާހަރުގެ ކޫދަކާ ޖިންސީ ގޯނާ ކެޑަކަމަށް އޭ ކުރިން ނިޔަގެ ވެގެން ހިނގާ އެތަ. އޭގެ ކުރިން ދަދަން ނިޔަގެ. އިސްކޫލުން އައި އިސްކޫލުން ގެއްވާމަ އަދި ތޭވެނެ އަބުގަރި އޭ އަވަރިންގެ ބުނަމީހާ ކާވާލެވެގެން. އޭ ބެނިގޭ މަޑަކެރަކެ ބެނިވެ މަކެޑަ ސުވާލަށް ކިޔަން ވިތަ ބެނެ ކުރަންނާ ކޮންމެސް ކަމަ. މިޑިން އެނަކެތި ތަފްސީލާ ތަފްސީލަ. ތަފްސީލު ނިދަތަ؟ ނިދެ، ނިދެ އެއްވިޔަސް ތަފްސީލަށް ނިދެ. އެކަ އަވިން އޭގެ އިސްކޫލުން ފުލުހުން ހައްޔަރަކެޑަކޯ މި ފުލުހުން ހައްޔަރަކެޑަކޯ މި ތިބެ ދިނާ މި މައްސަލަ ބޭކަތަ މި މައުލޫމާތު ދިނާ؟ މައުލޫމާތަށް ނިދޭނަ. ހައްޔަރަކެޑެ ކިޔެން ވެ ކަން ބެނި. ހައްޔަރަކެއާ ވެގެން ނަގާ ގެއްވައި ވާ. އާސް ބެނި މިއޮތީ އަމުރަ. އަމުރާ އިނީ ހާހަރުގެ ކޫދަކާ އާމިންދައްތާ ޖިންސީ ގޯނާ ކެރިވާ. ގޭލާ އިންނިއްވެ. ގެއްގިނާސޭނުނީ ބެނި ރިވު ތޭ ބެނި. އާމިންދައްތާ އަޔާ ދައްކަވެނީ. ނިޔެގެ ދީތި. އޮޅުމަކީ. އެހެން އިޔާ އިނި. ދެން އާމިންދައްތާ ބެނޑުގެ އެބެގެ. އެ ކޮއްޔާ މާއެކާ ކޭނާ؟ އެއްވެސް އެހެން. ޝަކުވާނެ ކޮއްޔާ ހިށީ ނިތަނަވަސް ކޮން މޫނު މައްތިދީ. އެއްވެސް ތާޒާ ކަމަށް ނެއުވެ ކޮއްޔާ. ނިޔަގެ އެ ދެން އެ ހާވީ ކޮށް ހިށިލެ ހާ. ދެން ބަންދޭ ހިށިކޮށް މި ކޭނަކަށް މި އެވެރިން މި ސުވާލެއް ކޮށް ހެދިޔަ؟ ބަންދޭ ހިށިކޮށް ހަނާ، އެވެރިން ކިރަތާ. އާމިންދައްތާ ވަކީލަށް ނަގަ ހިށި. އެނާ، ވަކީލު ހޭތާ ސުވާލެއް. އެވެރިން ނިޔަސް ކެރޭ އެވެރި ވަރަށް، އެއްރޭ ވަރަށް ބޮޑަށް އެކެޑަވެގެން ގެ މީހާ ވަރަށް ބަހުސް ކެޑަ އަޑަ އިވޭ ކުދުކޮށް މަރަސް. މައްތެ ބައި އެލާ ކެޑަމޭ ވަރަށް ވަޑައިވޭ ދުރެ އޮންނެ. ވަރަށް ދުރެ ވާ އޮންނެ ކަލަކިސް އަޑައިވޭ ދެން. ނިޔަގެ އާމިނަތު ދިޔައު ކޭ އަޑަކެ އާމިނަތު ދިޔަ ވެހެން ކިޔަ. އަރަ ފޮނަ ބަހުސް ކެޑެދެން. އެ ފަހުން އަޑަށް ނީވެ. އެމާ މިތާން ގިނިގޭލަކަށް ހަމަ ބާފައި އޮތީ، އިތިރި އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. އިތިރި އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. ދެން އޭނަ ގޮޅި ބާފަ އޮއްވެލެ އޭނަ، ވަކީލު. ވަކީލަށް ނުވެތަނީ ޑިއުޓީ އެހިށި މީހާ ވަރަށް ނިޔަދެވޭ ނާއިންސާފީ ވާހަކަ ތެރެ ދެއްކޭ. ބެނިޔަތަކީ، މާ، ބެނިޔަތަކީ ތެއުމުރަށްގެ މެ، އެމީހާ ފަހުން ޑިއުޓީ އެއް ނިގިނެ. ކޮންމެސް ކަމަށް ނިގިނެ އެވެރިން ތާއެ ކަން ހަމަޖައްސާނެ ދީ. އެމީހާ ފަހުން ނިފެން. އެ ބެނި ތެއުމުރަށްގެ މެ ތެލަކަށް ބެނޑެ ހެދި ނުންތޯ ތެހެން ވެއްޖެހެނެ. ބެނި އާބު މަރިޑިޔަރަ ގަންނު ނިދީ. މަރިޑިޔަރަ ގަންނު، މަރިޑިޔަރަ ގެ ކަލަ މާ، މާ ބުނަ އެނެ، އެނެ ކެތި. މާ އެތަނި ހައްޔަރެ މެ މާ މަކި ދޫ ހައްލޭ މަތި ހަސްނު މިހެން ނާމެ ކުދިން ނައްވިސް ނައްވީމެ. ލެއްޔެސް މަތި ގޮސް އެޓި މަރިޑިޔަރަ ގެ އާބުނި އޮޔަ ތެ ކާލެ މީހަކާ ނުނާ. މި ކުދިންގެ މަންމަ މަރަވި ކޮ މި ކުދު ކޮއްޔާ ފަސް، ތިން އަހަރަ ކަލެ ތިން. އެ ކުދު މީހާ މަރަވެ. އެއަށްމަނި މާ އެޅެ ކޫދަކާ ކިރި ވޯ ކޫދަކާ ކިރި. ފިޅިން ކިރި ދެރިން އެންތެދެ. އެއް އަހަރަ. އަހަރަ ނިޔަސް ވެ. މަސް ސަރަކުން އުޒުވެ ތަފުރަގެ ވެގެން. މިހާ ފިޅިން ނުނި ކިރި ދެ. ދެގެން އަސް 21 އަހަރަ ވެތި ކޮމާ ކެށަވެ ދެނާ މީހަކާ އިނގެ ކޮ މަނަސް ކޮނާ މަ ކިތަ ކާލެ ވެނޑެ މީހަކާ ނުނަ. މި ސްކޫލަށް އިސްކިދޭ ސުންނަތެއް މަ އިސްޓާކީނާ ދޭ އިސްޓާކީނާ ނަމާދަ ކޮށާ ބިމާން އަދި ހެނުނަސް އާމިންދައްތާ އާފްރިންގެ ސިނެއްކެ މި އަންހެން ކޫދައެއް ކޮއްޔާ އާމިންދައްތާކެ ބާއިޝާ ވަ ގަމަ ގަމަގެ އެނަ ކޮށިވާގެ ދެ ކުދި ދިޔަން ކުދި އެހެން މި އާމިންދައްތާ މައްތައި ވަރުގެ އެއްވިޔަސް ކާލޭ އެނަ އެނެކެތި ކަމަން ކުދި ދިޔަން ހެން ކުދި އެނަ. ސްކޫލެއް ކެހޭ ދުވަހަކަށް މަސައްކަތް ކެޑެ ދެން ސްކޫލުން މި ހައްޔަރާއި ގުޅޭގޮތުން އެހިބެސް އެހީތެރިކަމަށް ފޯރުކޮށްދެ ރެކާލެކުން ކެޑު. ވެރި ފަންޑު ފޭށަ ހުޅުވި. އެ ޓީޗަރާ ފަންޑު ފޭށަ. ޓީޗަރ. އެވެރިން ބޮނޑޯތި މީހުން އެ ކޮށްފައިވެނީ އެ ރަނގަޅަ ގޮތަކަށް ނޫން އެކަންތެ. މަ މައްތަ ޝައްކުވެސް ކެރާކަށް ނިޖެހޭ ހެންނުނި. މާޔަސް އަދި ވާހަކަސް ދައްކަވޭތާ. ހަމަ ޖެހިޖުމަށް ޖާގޮސް ކުޅިޔަށް މަލައި ދީކަމު މަ އެނަ މިހެން ވީ ލެއްޔަސް މަތި ވެދީ. މަ ވިސްނާށުން ނުނުވާސް، މަ މަރައިގެ ތިން ގުދި މަ މީސާބަށް ގިނަސް އެދީ. މަނުކޮއްޔާ ތިން ގުދި ބަލާ މި އާމިންދައްތާ ކިޔާ. މި ކޮންމިލަކާ ނިވިސްނާ ހެސް ވިސްނޭ ހެއްތަ. ދެން އޭނަ ކޯޓަށް ގިނަ އެއްވިޔަސް އިންސާފު އަންނަ މަކަ އެއްވިޔަސް ހަމަ ކޯޓަށް ގިނަ، ހަމަ ކޯޓަށް ގިނަ ގޮ، މަ ކިރިޔާ ހަމަ ނިހުއްޓިޔަ. ގާޒީ ބަނޑޭ ކިޔާ. އެދުވައިރި ގާޒީ. މަނާދޫ ގާޒީ. ކިޔަން ކޮށް. ނޭ، ނަ، މަ ތަނި ސެނގޭދީ. ދެން ޖުމްލަ. އާ، އިންސާފު ހޯދާ މަ ބޭނު ހަމަ ވަރަށް ބޮނޑަށް ބޭނު. އޭނަ ދީ މަ ބޮލޭ ހައުދާ އެދެރަ ބަދުނާމަކެ ދީ. އެތަނެ ހޭ މަ ހިށަގެން 30 އަހަރަ ވިކޮއެ. މިބަނެ 30 އަހަރަ ވެހެދި. އެވެރިން އެ ޖަހާ ފެންނަ ގޮތުން ފެހެ، އޭނަ. ހަތާ އިންސާ. އޭނަ ގުޅުވަފޭތާ ހިންނަނެ ދި އޭނަ މިބަނެ ދާއިމީ ކޮށްގެން. އެ ގުޅުވެހިންނެން ދާ މަބެނާ ގޮތުން، ބޭހެ ގޮތުން އައު އަހަރަ އުހެށް. އާ، އައު އަހަރަ. އާ. މި އަމިންދައްތާގެ މި އިންސާފު ހޯދޭ ދެއްވެގެން ޕެޓިޝަނަކީ ވެސް މީހާ ސޮއިކޮށް ވަރަށް މަސައްކަތް ކެޑާ، ވަރަށް ގިނަ މީހާ. ދެން މި ތިބެނީ ލޯޔަރުންގެ ހިތެރިކަމަސް ތިބެން އަދި. ކުރިޔަށް އެހީތެރިކަން އެއްވެސް ފަރާތަކުން، އިތިރި ފަރާތަކުން ތިބެ ލިބޭ ކިހިނަކަ، އަމިންދައްތާގެ ފޯރުންތެރިކަން ތިބޭށީ ކިހިނަކަ މިކަމަށް. އަދިއެކެ. އަދިއެކެ ނެ. ދޭ. ކަލޯ ހިނގަނީ އެނާ. އަސްލު ވޭލެހެކި އަމިންދައްތާ ދެބެންކެ ދޭ، ތެބެ އިނދެއި މީގޭ ހަދާ ވެގެން ދެ ލޯނަސް ނަގަފެ. މަ ނެގި ތަނު މަ ނެގި ތަނު އެހެން އަސްލު އެނަކެ މެހެން ވީމެ ވީ. އޮއެ ކަމުއްތަ ނޭކަ. ކުދިން ނަންނެ އަސްލު މީހަކާ ޖާލަ ހިށޭ ހާ. ވާހަކަ ދެއްކޭސޭ. އޭ މައްސަލާ. މައްސަލާ. މަ އަސްލު މީހާ ކާމެންގެ ހިށި ގޮތަކުން ތާ ކަންތައް ތިބެން. މަ އެވެރިންނަށް ފާހާނާ އޮ އެވެރިންގެ މަދިރި ދާތެކެ. މަދިނި ނީދަ ބަ މަރަ ދުންދަނޑި ޖަހަރު ޓަންކޮށްފަ މަ ހިންނަން އެވެރިން ހެންނެ ހަނާ ބަދު ހެންނެ ހަނާ ގަޑި. އެކަމަކު ނަސް ދެ މަ އެވެރިމުންނަށް ބޭނުވި މަދުނި ހެ ދުވަސް އެކަލި ވަޒީފާތައް ކީށަ ހިނދީ. ފާހާނާ ހަދައި ދެ މަ ބޭނުވީ މެ މަ އޮ އެކަމަންނޭ އެގެނީ އެއްގެ އުދުރަށް މިޔަރިޔަ ނަގަވެ ޖަލަށް ކޮށްޕަލި. އެކަމަ ކުރިޔަކަށް މަން ނިގި. އެ މޯލްޑިވްސް ބޭންކް އެސް ތެބި އަމިންދައްތާގެ ތެބި އަނަ ބާކެ. ލޯނަށް ދި؟ ބާކެ ދެން ދެއްލޯ. އިސްލާމިކް ބޭންކް އެސް ތެބި. އާ، އިސްލާމިކް ބޭންކް އެސް ތެބި. އެހެންވީމަ ފޯރުން ތެރިކަން ވަރަށް މެ. މަގޭ އުއްމަތި އެއްވިޔަސް މީހަކާ މި ކަހަލަ ގެއްލުމަށް ލިބޭ އަމިންދައްތާ ނިޔަދެ.